nan sakaji mamak. Nan lahia kami nan sakaji mamak, nan kana di ati, nan tahilang di mato. Karano sajumlah angku lah kini tu nan sakaji bapak anak. Lalu mulakan sambah maoh, kami pintak alah tapatuik bana kami katangahan, bana baitu lah bana, Ayah. Iyo bana, Angku Mulie. Ujuang pasambahan kapado Allah Rasul. Ambo. Sapanjang buah kabanaan Ayah nan katangah nan taradok kapado kami, nan sabuah ati pikiran kami, nan bajuluak mangko mangari, mangko musakah. Kini balun dijuluak mangari, sabalun dikaik musakah, baguguah sajo dari tanah, basakah sajo dari dahan. Lah mangatokan pulo Ayah, tinigo di ati hari ko lah barimbang tinggi. Nan inyo kami ni, kok lahialah pintu nan manjadi buah kabanaan, dikatin sapatah di banan, sabuah di Ayah taradok kapado kami, di pintu nan sakaji bapak anak nan maadok. Lain nan inyo kami, alah elok bana Ayah katangahan, ko pambari pun Ayah. Lah sampai Angku Mulie. Apo malah, Ayah? Bajalang jo Angku Mulie jo panjangan. Pintak, Ayah. Aratinyo, nan manjadi buah kabanaran pulo di Angku Mulie taradok ka ateh diri ambo. Sapanjang buah kabanaran Ayah, iyolah dalam barih balabeh dari lingkuang adaik nan bapakai. Dikaji nan sado itu basuo manuruik sapanjang pituah di nan tuo. Iyo. A, nan manjadi pituah di nan tuo, bakaik mangkonyo lareh, bajuluak mangkonyo lareh, bakaik mangkonyo sakah. Dikaji nan sado itu balun rago dijuluak lareh, balun rago dikaik alah sakah. Lah mangatokan pulo Ayah hari ko lah barasuah tinggi. Lain inyo kami nan basamo-samo supayo siang jan babih ari, malam jan babih minyak. Kok ado nan taombang-ombang di lautan, takilek-kilek udaro, lah rancak elok rasonyo bana dikatangahan, iko lah kambali ka bake Ayah. Kan iyo baitu, Angku Mulie? Bana, Ayah. Oke, Angku Mulie. Ambo, Ayah. Sapanjang buah kabanaran Angku Mulie lah banamo di dalam. Lalunyo banamo dalam, jokok marak di Angku Mulie, lakek bana mah bak sapanjang pituah di nan tuo. Iyo. Nan balawik laweh nan bak bapadang lapang, tampek kami mamintak. Lalunyo tu tiok kandak buliah, tiok pintak balaku. Baa di ateh kandak buliah, pintak balaku, dengan insya Allah, barasano takana batangan buliah. Kapado Ayah. Ambo. Sapanjang buah pamintaan Ayah nan katangah, indak ragu ulang panjang, malainkan dilapor lakeh, ka jaweknyo sajo diasiakan. Baa karano kawan katangahan Ayah, lai ka masuak-an sasamo, Ayah. Lah sampai lah Angku Mulie. Aman. Sapanjang buah parundiangan Angku Mulie mungkin indak ragu ulang panjang, malainkan dilapor lakeh, ka jaweknyo sajo diasiakan. Karano kandak buliah pintak balaku, dengan insya Allah, pasal takana katangahan Angku Mulie. Angku sambah. Mangko mintak ampun ambo kapado Allah, mintak sabaat kapado Rasulullah, manyampaikan sambah jo panitahan di adapan Angku Pangulu nan gadang basa batuah sarato guru sarato kito lah nan dapek. Aratinyo bana batampuan ka bake Angku nan basamo-samo nan sakaji bapak anak kami nan madu. Di siko basuo manuruik sapanjang pituah. A, nan manjadi pituah nan tuo, tiok nan tuo dipamulie, mudo dikasihi. Gunonyo tuo dipamulie, ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek babarito, sakik bagai main urang, mati tampek badapek. Maka mujarolah kami nan sakaji silang nan bapangka di ateh karajo nan bajunjuang. Kok nan disaru Angku lah datang, nan dinanti pun lah tibo, pun lah hadir duduak baselo di ateh rumah gadang. Baa karano lah hadir duduak baselo di ateh rumah gadang Angku, basuo manuruik sapanjang pituah di nan tuo. A, nan manjadi pituah di nan tuo, jokok marak di kami nan sakaji silang nan bapangka di ateh karajo nan bajunjuang. Kok mujua nan panjang ari, malang sakijok mato. Mujua nan panjang ari, malang lah siang bari, latak lah baulang. Di malang nan sakijok mato mah lah baratulang kini tu. Saurang baliau kami, yaitunyo Angku Datuak Panuko Sinaro, ka tampek nan ambiak baliau. Dikaji nan sado itu, jokok marak di kami nan sakaji silang nan bapangka di ateh karajo nan bajunjuang, karano baliau nangko mamakai baju kabasaran, kabasaran Angku Datuak Panuko Sinaro. Di dalam panantun jokok marak di kami nan sakaji silang nan bapangka di ateh karajo nan bajunjuang. Kok lah bailia candonyo aia, lah barantang candonyo banang. Kalau cari bulek nan sagiliang, pipiah nan satapiak. Di dalam panantun, di ari golah nan elok, kutiko golah baiak sadang, kutiko bungo kambang sawo tabuah angin tibo, ajuang balayia di musimnyo. Dapek di kami bulek nan sagiliang atau di pipiah nan satapiak di marak kini tu, di mamakaikan gala kabasaran Angku Datuak Panuko Sinaro. Dahulu bagala Katik Sampono, ka dilakekkan galanyo Angku Datuak Panuko Sinaro. Di dalam panantun jokok magak di kami, di ateh kini ko, di barek nan sapikua, di ringan nan sajinjiang, kok bulek lah sagiliang, pipiah lah satapiak. Sarato jo anak kamanakan nan basamo-samo. Di dalam panantun, di ateh barang nan basadikik, basadikanan antaro jo Angku, supayo kini ko, sonyo nak sabalian, satandai nan salatakan. Iko lah sakik nan baimbauan, mati nan badapekan, ka bagian Angku lah nan basamo-samo, nan sakaji bapak anak kami nan mado. Ko bana batampuan ka bagian Angku. Kapado Ayah Basa. Ambo. Artinyo, karano lah lalu buah panitahan Ayah. Lah katak. Lah karano lah lalu buah panitahan Ayah. Tu manuruik, kok bisiaknyo lah samo kadangaran, imbauannyo lah samo kalampauan. Kok saandak-andaknyo, tantu latiah ka imang basambuik, latiah kato bajawab. Tapi, lah jo maaf dimintak di adapan Ayah nan basamo kini tu. Di ateh kami lai duduak nan baropok, tagak lai nan bapusuak. Lai indak ambo tariak bajalan baiyo bakato jo bamulah. Mananti Ayah sakatiko ambo ilah kato jo parundiangan, bana kumbali kapado Ayah. Lah sampai Angku Mulie. Amarah, Ayah. Aratinyo, nan manjadi buah parundiang dulu di Angku Mulie tahadok ka ateh pananti ambo. Rasonyo ko di nan sabanta ko, karano lah manambiak rundiang Ayah nan sakaji silang nan bapangka di ateh karajo nan bajunjuang. Tantu manuruik bari nan lamo, pusako nan usang nan bataduah bakajangi, pusako gayuang basambuik, tibo ko kato bajawab. Baa di magak di gayuang nan ka manyambuik, di kato nan ka manjawab, di ateh kami duduak nan baropok, di tagak nan bapusuak. Lai nan kami tariak duduak bajalan baiyo tagak bakato, malah mananti Ayah sakutiko ambo mailah di parundiangan, kan iyo baitu Angku Mulie? Alah, Angku Mulie. Kembali. Sapanjang buah parundiangan Angku Mulie, iyolah bana model. Lalunyo bana model, jokok magak di Angku Mulie nan tanantun, lakek bana, bak sapanjang bitulah. Aratinyo bana, tiok kato surang bamulo ti, kato baduo batigo baiyolah. Bahkan duduak ka baiyo tagak lah ka bamulo Angku Mulie nan tanantun, insyaallah bana mananti ambo Angku Mulie. Kul pun. Kapado Ayah. Artinyo lah nan manjadi pambari di Ayah nan taradok tu lah ka putek ka ateh badan diri ambo. Kok di Angku Mulie nan kini tu, tu mah basuo bana di siko, bak pituah di nan tuo. Artinyo bana, kato surang ko ka bamulo ti, kato baduo batigo ka baiyoan. Baa karano ka batariak di Angku Mulie kini tu bajalan baiyo bakato jo bamulo. Lai di insyaallah mananti buah parundiangan Angku Mulie. Bana baitu Angku Mulie. Iyo bana Angku Mulie. Kalak. Nak ka guru nan panjang, buah malayaknyo ka tangah, ka mananti, jadi masalah, yo. Mananti jo, Bang. Kapado Ayah Basa. Bang, Bang. Ikut Bang. Artinyo, bana nan kami tampuhan kapado di adapan Ayah lah kini tu nan basamo. Kok di nan sabanta ko, buah parundiangan kami antaro Ayah, pamik manjadi panantian, patang manjadi pangalaman, sawajah kami bajalan baiyo bakato jo bamulo. Mancari gayuang nan ka manyambuik, mancari kato nan ka manjawab, buah kabanaran Ayah nan ka tangah. Kok di ari ko lah manelok, kutiko ko lah mambaiak. Lah dapek di kami bulek nan sagiliang, di pipiah nan satapiak. Di magak gayuang ka manyambuik, kato ka manjawab, buah kabanaran Ayah nan ka tangah, di ambo ka talabiahnyo. Baa karano di ambo ka talabiahnyo, kok ambo simak-simak, sabalun gayuang disambuik, sabalun kato ambo jawab, kok ambo simakan buah kabanaran Ayah nan ka tangah, iyo lah banamo duo tigo ampek duo. Kok saandak-andaknyo, tantu duo ampek duo nan ka tangah. Tapi, karano tantu lila dipintak di adapan Ayah nan basamo, indak dikaji bana, indak dikaji panjang sasingkek, labiah sakurang, sakiro jawek nan sajuang nan sialan, lai kok ka jadi, ko bana batampuan jo panayah. Sampai ka mulia. Pamalah, ya. Bajalan ka mulia jo panayah. Bajalan. Artinyo, nan manjadi buah parundiangan pulo nan ka mulia taradok ka ateh pandiam. Rasonyo jo ko magak nan cako, karano lah manjadi rundiang Ayah nan sakaji silang nan bapangka di ateh karajo di nan babuko. Kok di nan saandaknyo, iyo malah satu guruah tu kaki, satu ado, satu manijang. Satu gayuang takanak sambuik, ado kato bari dijawab, baitu malah andaknyo. Baa di nan sakarang ko kini, karano lah tau sitah buah parundiang Ayah. Lalu nan tau sitah parago kami duduak bajalan baiyo tagak bakato bamulah, mancari di gayuang nan ka manyambuik, di kato nan ka manjawab. Di ari golah nan elok, kutiko golah nan baiak, dapek di kami bulek nan sagiliang, pipiah nan satapiak. Bulek aia ka pambuluah, bulek kato jo mupakaik, sapakaik nan basamo-samo di tantang gayuang manyambuik, kato manjawab, tatumpah ka ateh badan liang. Baa karano tatumpah ka ateh badan ambo, jokok magak di ambo, mungkin sakiro barek ka dipikua ringan ka jinjiang. Sabalun barek dipikua ringan bajinjiang, bana batampuan ka ateh Ayah. Di magak panjang singkek, labiah kurang, lai kandak bari pintak, bapalakuan di Ayah, kini tu nan sakaji silang nan bapangka, kan iyo itu kulek. Bana. Itu kulek. Bana. Sapanjang buah parundiangan Angku Mulia lah banamo dalam. Lalu nyo banamo dalam, jokok magak di kami nan sakaji, silang nan bapangka, di ateh karajo nan bajunjuang, indak ado ka mancari bana jalan pulo baliak, panjang nan baliak. Malahan gayuang basambuik, kato bajawab, di lahia kito malam, di katik, di batin kito pulangan ka nan satu. Di magak panjang singkek, labiah sakurang kito sampuikan ka nan tinggi, kito tambahan ka nan dalam. Kandak dibari pintak dibari, ikolah, bana batampuan ikolah. Kapado ayah basah, anu, artinyo lah nan manjadi buah karandiang ayah taradok jo lah ka ateh pandiam ambo. Kok di kamudian mano kini tu, iyo diingek mamacik mangganggam pituah. Ingek samantaro sabalun kanai, bakulimek samantaro sabalun abih, sabalun gayuang basambuik, kato bajawab, tu mah bakaji panjang singkek, labiah ka kurang. Kok di ambo lah kini tu nan sakaji, mamak kini tu nan kajareknyo kapado Angku Mulia. Apabilo gayuang lah basambuik, kato lah bajawab, ndak ka dikaji bana panjang jo singkek, labiah jo kurang, samo kito sampuikan ka nan tinggi, kito tambahan ka nan dalam, kapado Allah kito pulang. Bana batua, bana dayah. Iyo, bana, Angku Mulia. Kapado ayah basah. Sapanjang buah kawanan ayah nan ka tangah, ka anu, kandak lai buliah pintak lai, buliah salah pandang sakutiko. Basamo-samo, Angku Mulia, kapado ayah. Ambo. Artinyo lah nan manjadi buah kamanangan dayah taradok lah kapado kami, kini tu nan sakaji bapak anak. Tantu kok di kami lah kini tu, di ateh namo nan sakaji mamak, di awal kalam tu lah baujua balapeh namonyo di adaik nan malingka, manyaru Angku nan jauah, mamanggia Angku nan ampia. Alhamdulillah, kok di kami nan namo kini tu, sarunyo namonyo lah bahadiri, panggilan namonyo lah batapati, lah samo duduak di ateh rumah gadang nangko. Baa karano samo duduak di ateh rumah gadang nangko, kok nan manjadi pusiko, nan manjadi buah kamanangan lah di kami kini tu, kapado Angku Mulia nan basamo-samo, tantu lah siko. Lakek bak sapanjang pituah di nan tuo. Adopun pituah di nan tuo, mujua di sapanjang ari, malang nan sakijok mato. Kaji-kaji bana kini tu, mujua sapanjang ari, malang nan sakijok mato. Tantulah siang lah ari, alah tarang lah bulan. Itu lah alah tadulu almarhum urang gaek kito, Guru Mangkuah Kabasaran, Angku Datuak Tan Mangkuah Sinaro. Mudah-mudahan baliau ditarimo sakalian amal ibadaiknyo, dimaafkan sakalian kasalahannyo, dilatakkan di tampek nan sabaiak-baiaknyo di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Amin, ya Rabbal Alamin. Di dalam pado itu, kok di kami lah kini tu nan sakaji mamak, lah bailian cando nan lahia, lah bamudian. Lah bailian cando maanam, lah bailian cando maia, lah barantangan cando mabanang. Lah bajalan, lah bacari bulek nan sagiliang, di pipiah nan satapiak. Di ari ko lah nan elok, kutiko ko lah nan baiak, kok di kami lah kini tu. Lah dapek bulek nan sagiliang, di pipiah nan lah satapiak. Karano lah tadulu almarhum daripado kito basamo, tantu di siko lakek bak sapanjang pitua. Adapun pitua di nan tuo, ramo-ramo si kumbang jati, Katik Endah pulang bakudo. Patah tumbuah, ilang ka baganti, pusako katingga di nan mudo. Lai dimagak barek nan ka mamikua, di ringan nan ka manjunjuang, dahulu bagala Katik Sampano, kini ka bagala ni Angku Datuak Panuko Sinaro. Baa karano di ateh kini tu barang anak nan babapak, barang basarikaik basarikanan, antaro jo Angku Mulia nan basamo-samo. Ikolah sakik nan baimbauan, mati nan badapekan. Kapado bapak anak lah kini tu, atau Angku Mulia nan basamo-samo. Bana baitulah kawanan ayah. Iyo bana, Mulia. Kapado ayah. Ambo. Sapanjang buah kawanan ayah nan ka tangah nan taradok kapado kami lah kini tu, nan sakaji bapak anak nan datang. Kok di ayah rasonyo nan sakaji mamak, iyo, di siko basuo bana bak sapanjang pitua di nan tuo. Adapun pitua di nan tuo, lah basuo bana namonyo, nan tando raso, tando biaso, tando baradaik bapusako. Tiok-tiok barang basarikaik basarikanan tu lah, bajalannyo lah payuan, bakatonyo pamulahan. Kok di kami lah kini tu nan sakaji bapak anak nan datang. Karano itu, bulek nan bagiliang, pipiah nan batapiak di ayah nan salaku mamak lah kini tu, silang nan bapangka, jumlah karajo nan bapokok. Lai kok nyo di kami, tantu di siko basuo juo bak sapanjang pitua. Tantu jikalau ka mainduak, ka maanak, ka matapak, ka majanjak. Lai kok di kami, basapakaik di kami, basamo-samo, saunyok sabarian, satanai salatakan, kok bamaniak balayah. Lah sampai, Angku Mulia. Itu malah. Bajalan jo Angku Mulia jo parundiangan. Itu lah. Aratinyo, nan manjadi buah parundiangan pulo Angku Mulia, tahadok kateh bani ambo. Rasonyo jokok magak di ambo. Mungkin sakiro gayuang lah basambuik, kato lah bajawab, bana lah barulah. Yo, dikaji nan sado itu, basuo bulek sapanjang pitua, jokok magak di ayah, lakek bana mambawak sapanjang pitua. A nan manjadi pitua di nan tuo, di ateh karajo basarikaik, basarikanan, bajalan bapayuan. Bakato pamulahan kabake kami nan basamo-samo, di magak di bijo nan ka tumbuah, di padi nan ka taranak. Jokok magak di kami nan basamo-samo, nan sakaji bapak nan datang, di ateh pai nan satampuah di pulang nan sapulang. Ka maanak, ka mainduak, ka matapak, ka majanjak. Kok dima kini tu, bulek nan batangan, pipiah nan batapiak, ayah kini tu nan sakaji mamak, silang nan bapangka, di ateh karajo nan bajunjuang. Balakok buah cando nan bacatuih. Baturuikan kayuahnyo mangkaro, pasakato di kami nan basamo-samo tu, kan iyo baitu, Mulia. Bana, ayah. Tapi ka mulia. Ambo, ayah. Sapanjang buah parundiangan ka mulia, lah banamo di dalam. Lalunyo banamo di dalam, nyo bapulang kabakeh ka mulia, iyo dikaji nan sado itu. Saunyok nak sabarian, satanai nak salatakan. Aratinyo, ma nan kandak samo mambari, pintak samo mampalaku. Baa karano lah dikaji nan sado itu, jokok magak di kami nan basamo-samo dikaji silang nan bapangka, di ateh karajo nan bajunjuang. Di tantangan kandak ka mulia, ndak tamuai tapak tangan, niru tampuang ka mulia. Kandak dibari, pintak dipalakuan. Kapado ayah sah. Ambo. Sapanjang buah kawanan ayah nan ka tangah, lila ajo dipuncak kapado ayah, jak lah guru dan panjang, malainkan di lapau lapih. Iyolah. Baa karano ka batampuang di ayah kini tu, indak tatam jo tapak tangan, jo niru batampuangan. Lai, alhamdulillah, yah, sanang ati kami, yah. Samo-samo dibari doso, ka mulia, alhamdulillah. Ka mulia, yah. Yang tuo. Ayah kayo. Aratinyo, bana batampuang kabakeh ayah kini tu, nan sakali bapak kami nan di tangah rumah, nan bado. Rasonyo kok di nan sabanta ko mungkin iyo di bisiak mungkin lah samo kadangaran, imbau mungkin lah samo kalampauan. Di bisiak nan kadangaran, di imbau nan kalampauan, rasonyo di magak kini tu di bijo nan ka tumbuah, atau di payuang nan ka tabik. Di dalam bulan tu, basuo manuruik sapanjang itu, tantu risiko ko lamak sapamakan, elok sapamakan. Baa dikaji nan sado itu, supayo dosonyo nak salayas, tanai nak salatak, kito antaro ayah samo-samo. Ikolah bana dalam bulan tu, kaya. Oke, kuasa. Ambo, yah. Aratinyo, nan manjadi buah kawanan dan kuasa tu kini taruihnyo ka kami lah, kata di Bapak, tu kini tangah lima. Raso-raso tu kini kok nyadi kami lah, tu kini antaro Bapak nan datang, mungkin dah marasai bukik nan barangin. Lurah nan barayie. Dalam pado tu mungkin dapek rasonyo kini tu di bukik nan barangin, di lurah nan barayie, basuo barayie nan janiah, sayak nan landai. Dalam pado tu kok jadi kami kini, mangagak pancarian kami antaro jo Bapak di tangah nan datang kini. Tantu di Kongo, bakumalian bakeh Bapak tu rumah. Tantu subuah nak saonyok sabarian, nak satanai salatakan. Nak satampuah lalu, nak sawanang suruik. Iyolah. Ikolah mano nan tampuah makan kuah, ikolah sambah samo-samo Bapak kami tampuah. Iyo, bana-bana, yah. Iyo, bana, yah. Sapanjang buah kawanan ayah di dalam barih, di dalam cupak. Apo tu kami tu ni, kalau itu nan manjadi buah kawanan ayah tu, kini di ateh kami duduak silang lewat duo, dulu tu. Jadi bajalan di payuang, bakato bulan nanti ayah yang pakai ambo baiklah, punyo aku bana tu. Lah sampai. Ya. Aratinyo, nan manjadi buah parundiang bulu dayah tadok kateh bana rimbo sapanjang buah kawanan kuasa lah banamo dalam. Lalunyo banamo dalam, jokok magak dan kuasa kini tu di ateh barang nan basarikek mah. Pai lah batanyoan, pulang bagaduang ka kami nan sakali bapak. Jokok magak di kami nan basamo-samo, di ateh duduak nan barapo, di tagak nan khusus, supayo bali sanindang, ijak jalipo, lai kami tagik duduak bajalan bayu tagak bakato, lah manantian kuasa sakutiko, kan iyo itu, yah. Iyo, bana. Kan. Sapanjang buah parundiang ayah, banamo dalam. Lalunyo banamo dalam, karano itu rakok nan tamuko, di cupak nan tatagak, dengan insya Allah mananti. Indak baru lah panjang, kalau yang kuasa, kalau kawan yang kuasa, dengan insya Allah, masih goyang namo. Mananti saja. Oke, kuasa sambah. Ambo, yah. Aratinyo, sambah ni kamudian bagian kuasa kini kok di nan cako rasonyo, kok agak panjang kito yang kuasa, mungkin kalau pun tanyo. Tarandam dalam tabasa. Jikok nyo gambar dari duduak nan baduo, duduak surang baduo, duduak baduo. Tantu bajalan bapayuang bakato, pulang magak buah kawanan kuasa. Dalam pado itu mungkin dapek bulek nan sagiliang, pipiah nan satapiak di kami, sakaliliang sakaji bapak di tangah rumah, magak dalam manyambuik kato manjawab buah kawanan kuasa. Lagi ambo ka tarabihnyo. Kok nyo di ambo tu kini ka tarabihnyo, musimak buah kawanan kuasa, mungkin lawan ambo panjang. Karano ateh lain tu lain, tapi ambo tu nyo kini tu indak dikaji panjang sikek lah,